Caan ṭha caan sunglawi in saantu kan Pathian a hmin sunglawi seh. Tuizing thawhlehnak ni ah Pathian in a kawhhran sungkua fale hiti zat amah biatlang thei dingin kan nunlam in hruai. Tuisun hi kannih zumtu pawl hrangah thawhsalnak ni, ni sunglawi duh um le kan Pathian biak ni hleice ah tla in mi tamtakin tuisun ni vekah harnak le buainak, natnak phunphun ruang i biakinn thleng duh nain thleng thei lo an um lai ah kannih a zangfahnak kan donmi liauliau ruang i, tuisun ah Bawipa biatlang thei, thangṭhat tlang thei kan si ti hi ka run sim duh si. Tuisun Pathian thu kan zir dingmi cu Semtirnak bung 4, cang 1 i si in cang 16 sung ta kha kan rak zir ding i, Semtirnak Cathianghlim kan rak siar ding i, kan rak siar phapha ke, a zate cun kan rak siar lo ding i, cang 1, cang 5 nak tiang kha hmaisa in kan rak siar hrih ta ding. Kan Baibal kan rak keng si le kan Baibal kan rak kau ke. Semtirnak bung 4 cang 1 in cang 5 tiang. Cun Adam in a nupi Evi cu a ihpi, cule fa a von i Kain a hring. Cutikah Bawipa i hnen ihsin, "Fapa ka nei zo," a ti. Cun an Abel a hring lala. Cule Abel cu tuukhal a si, asinain Kain cu leilettu a si. Cun caan rung liam vivo ahcun hiti hi a si: Kain in leilung thairah ihsin Bawipa i hnenah thilhlan a rak keng. Cun Abel khal in a ṭilva rual lak i a suak hmaisa bik le a thaumi pawl a rak keng ve. Cule Bawipa cu Abel le a thilhlan parah a lung a kim, asinain Kain le a thilhlan parah cun a lung a kim lo. Cutikah Kain in cu heng tuk i a mithmai a sia. Thlacamnak kan rak nei ta ding. Kan Pa, kan Pathian, tuisun caan ah damnak caanak thawn hi hmun ah in hruai thleng le sal i tuicaan khalah na thu Bawipa kan zir le sal ding, theihthiam theinak, theihfeng theinak le thlarau thazaang cahnak khal hi kan zir dingmi hmang i si in kan zate nunnak ah tuisun ah in sim le sal ding hmun lo kian le sal in rundamtu Jesuh hmin in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Kan zaten kan theih nal emem mi, kan yin hni zet mi kha a si. A hmaisa ah Genesis Semtirnak bung 3 kan rak zoh si le bung 3 ah cun tluksiatnak thu kha kan rak hmu. Rul le cun Satan le Evi le Adam i thlemnak le tluksiatnak thu pawl kha kan rak hmu i, cutikah bung 3 ah cun sual suahkehnak, minung i sual suahkehnak bulhrampi, tluksiatnak bulhrampi kan rak hmu i, bung 4 ahcun bung 4 ahcun sual a karhzai vivonak thu kan hmu. Sual a karhzai vivonak thu kan rak hmu i, cumi ah ziangti vekin a si dan thu kha hmaisa kan rak zoh ding i, tui kan rak siarmi ah bung 4 cang 1 cang 2 ah kan hmuhmi cu Kain le Abel i suahnak thu kan rak hmu i, bung 3 cang 15 ah khan Pathian in thutiammi a rak neihmi cu nangmah le nunau lakah siseh, na cithlah le a cithlah lakah siseh, ralawknak ka ret ding, anih in na lu cu a lo durter ding i nangin a kedil cu na durter ding. Pathian in Evi hnenah thutiam kammi kha a rak nei i, cutikah bung 4 cang 1 a rung thlen tikah cun hitawkah Adam in Evi kha kan Bible ahcun direct deuhin a ihpi a run ti i, a ihpi ti hnakin a si dan sawn cu a thei tinak hi si. Khami kha contextualization an ti i, cumi deuh i an lehlin ruangah a si ding i, Adam in Evi cu a thei a ti maw? Sinan kannih kan Lai ṭong i a thei ti men lawng i, naupai ding cu thil ol lo zet ding ti aw. Cumi ka thei ti i naupai hluah lo ding sisehla cu thil remcang lo zet kha a si ding. Sinan hitawkah Adam in Evi a thei timi cu hiti i theihnak men si lo i a thuk zetmi nu le pa sinak kha hitawkah a rak simmi kha a si. Cutikah Evi cun, hinah ziang a ti ti le cu, fa von i Kain a hring. Cutikah Bawipa i hnen ihsin, fapa ka nei zo, tiah a ti, tiin, hinah fapa a neih zonak, Bawipa i hnen ihsi ka ngahmi a si. Keimah i Pathian hnen i ka donmi a si timi hinah hin, Evi in min a rak sak i, min a rak suang i, cumi ah ṭheh ah naupa kha a run hring leh lai lai. Cucu min ah Abel an sak i, anih cu tukiltu a si, asinain a u cu leilettu a si timi kha i, an u le nau, an unau hnih hin Pathian lak i thil hlan an pekmi Bawipa i sanlennak thu thawi pehpar aw in, tampi kan rak theih ṭheumi lakah tuizing ah thar in kan rak zoh le sal ding i, cumi ah Kain le Abel suahkehnak Pathian in mal a sawm i a ti maw? Hinah cun Bawipa i pekmi a si ti kha i Evi khal in fiang tein a thei. Bawipa in pekmi a si a ti. A tlunlam khalah sersiamnak tluk siat hlanah Pathian in mal a sawm i pungzai uh, tiah a ti. Curuangah nu le pa, innsungsang ah fa neih, fanau rili rah neihmi hi a sang bikmi Pathian i mal sawmnak a si timi hi, semtirnak, minung rak pian thawk i si hin a si i, cumi cu tuisun ni tiang khal Pathian mithmuh ah le Pathian hmaiah a sunglawi tukmi ro hmuahhmuah lak i ro sunglawi bik cu fate hi an si ringring si ti hi semtirnak a sin, tuisan khalah a danglam lo i, hmaisan, sanziat a rung thleng a si khale, hihi a sunglawi tukmi Pathian hnen i si donmi fate an si ti kha si. Cule hinah an unau hnih in raithawinak an nei veve ti, Pathian hnenah thil hlannak an nei veve i, cule a u i thil hlanmi cu Pathian in a sang lo i, Abel i hlanmi cu a sang. Kan nauhak lai ah kan rak theih tam zetmi cu, Kain cun thlai hnah maw, thlai hnah lawng kha Pathian hnenah a hlan ruangah Pathian in a co lo i, cun Abel cun thisen a hlan ruangah Pathian in a co ti kha, ziangahtile thisen tel loin sual ngaidamnak um lo ti si. Curuangah hi thil hlan an pekmi hi thlai hnah a si ruangah Pathian in a cohlang lo ti khan kan rak zir ṭheu. Asinain hitawkah ṭha te kan zoh sal a si le, Kain i thilpeknak, Pathian in a cohlan lonak hi a pekmi ruangah a si lo timi kha fiang tein kan thei thei. Ṭhimnak ah Leviticus, Puithiam Hnaṭuannak bung 2, daan pek salnak lam pawl kan zoh sal a si le kan hmuh theimi cu, ziangmi kan hmu ti le cu, hitawkah thlai thil pawl, thlai hnah pawl, thlai rah pawl ti Pathian hnen i hlan dingmi, hlan dan ding pawl khal kha a rak sim tikah, curuangah Pathian hin thlai hlanmi hi a rak sang tuk timi hi kan hmu. Curuangah hitawkah ziangmi ruangah si pei a sang lo ti si le cu, hinah hin a pakhatnak ahcun a thinlung lampang a rak dik lo ruangah a si timi hi fiang tein kan hmu thei. Samuel cabu sungah kan zoh a si le, bung 16 cang 7nak ah Pathian cu thinlung lam zohtu a si a ti maw? Pathian cun lenglam zohtu si lo i thinlung lam zohtu a si tiah in rak sim i, cutikah Kain hi a thilpekmi thlai hnah a si ruangah si loin a petu i thinlung lamah fel lonak, dik lonak a rak ummi sawn ruangah Pathian in a cohlang lo a si ti kha. Cumi ah kan zoh a si le cu a tuah cang 7nak kha kan vun siar a si le, hinah hin kan Bible kan rak zoh ding i ti. Na ti ṭha ahcun cohlang loin na um ding maw si? Na ti ṭha lo ahcun sual cu sangka hram ah a bok a si. Cun a duhzawng cu nangmah i hnen lamah a si ding i nang in a tlunah thu na nei ding. Hitawk ah hin sual cu sangka hram ah a bok timi hi hrekkhat cun Pathian in raithawinak ding tuu kha, sual raithawinak ding tuu kha sangka hram ah a pe ko nain cumi a hmang duh lo ti tla kha a si i, asinain hitawk ah cun a fiang sawnmi cu sual kha nunnak neimi vek ramsa vekin personification an ti i, Bible sungah hin nunnak nei lomi, nunnak nei vek i relmi tampi um. A hleice in Thuthlung Hlun i poetry khi thuanthu bu sung pawl kan zoh tikah tahṭhimnak ah maw, thing le tlang pawl, maw thingkung pawl nan za beng uh ti a si tikah, thingkung in kut an nei lo cu ti. Kut an nei lo asinain minung i kan ṭam kha hmang tahratin Pathian thangṭhatnak dingah nan za beng uh a timi kha kut an nei tengteng tinak kha a si lo i Pathian thangṭhat ding i a simnak a si. Cuvekin hitawk khalah sual cu ramsa vekin personification a tuahmi a si i hitawk ah sangka hram ah a bok timi ah kan zoh sal tikah kan hmuh theimi cu Kain hin, hinah hin tuah ṭha duh sehla cu tuah ṭha theinak caan hman a nei lai ding maw? Pathian hnenah a sual sir duh in a thinlung kha thleng aw duh sehla tikcu caan hman nei lai dingmi khi a si. Asinain kan zoh tikah anih cu Thuthlung Thar Bible lam khal in a run sim vivomi ah ziang vekin a sim ti le cu, ziang, hinah Jude bung 1 cang 11-nak ah tla hin hitin a run sim sal. Kain lamzin an zawh timi in thulun lonak a sim, a khihhmuh a si timi kha kan thei thei maw? Curuangah hitawk ah kan zoh a si le Kain i lamzin an zawh timi kha a run sim i, cumi cu zo pawl thawi pehpar aw in a sim ti le, Jude bung 1-nak sung khi kan zoh si le cu zirtirnak sual, feh sual pawl, zirhnak dik lo a kengtui pawl i mizia kha a run sim vivo i, cumi ah a tlun lamah cun an theih lomi, iang kan ti ding, huham nei zet vekin anmah kha ziangkim theitu vekin maw, khuasia pawl tla kha tlunah thuneihnak nei vekin le a phunphun in an um i, asinain annih cu Sodom le Gomorrah siatsuah i a um vekin khan an um ding a si, a ti. Cuih tlunah a ti, cuih mi pawl cun Kain i lamzin an zawh a ti tikah Pathian thu lunlonak, Pathian thu ngailonak lamzin kha hinah an zawh a si ti khal Jude bung 1 cang 11 lamah context kan zoh sal a si le kan rak hmuh theimi khal a si. Curuangah tuisun ah kan rel duhmi cu Pathian hnen i thil hlannak an rak tuah tikah, raithawinak, biaknak an rak tuah tikah, an pekmi tlunah si loin anmah a petu i thinlung lam sawn ah thinlung lam zohtu Pathian kha a si ti hi hinah fiang tein kan rak hmu thei. Curuangah thinlung dik lo maw, thinlung ṭha lo a si lo le Bawipa i thu ngai duh lomi a sinak hinah hin a lang. Bible ah kan rak hmuh lomi cu Pathian in ziangtik caan ah raithawi dan ding a sim a zirh ti cu kan hmu lo nain Adam le Evi hnen ihsin khal a si thei i anmah Abel le Kain hnen khalah direct khalin Pathian in a zirh thei. Raithawi dan ding timi anmah in an theih cia ruangah a si. Curuangah raithawi ding tla, Pathian hnenah thil hlan ding timi tla an theih ruangah an rak keng cu, ziangtin hlan dingmi, ziangtin an hlan ding i, ziangmi hlan ding ti khal kha an rak theihmi kha hinah hin an rak theih cia zo ruangah anmah lamah thil hlan khal an rak kennak kha a si. I, cumi ah hinah Kain cu ziang ruangah Pathian in cohlang lo ti le thisen a ken lo ruangah si lo, a thinlung put, a tuahmi a dik lo ruangah. Kan rak zoh bet ding i, hinah kan hmuhmi cu Pathian in thil hlan dan cu a zirh zo timi cu an tuahnak in fiang tein kan rak thei zo i, hinah Kain in sualnak khal, Kain i sualnak khal Evi le Adam vekin thulun lonak thotho kha a rak si. Maw? Evi le Adam i thulun lonak kha tualthahnak thulun lonak tla si lo, rukruknak thulun lonak tla si lo. Ziangmi si, ziangmi sualnak a si ti le Pathian thu ngai lonak kha a si i, cuvekin Pathian i raithawi dan ding a simmi vek Pathian i thu ngai lonak sawn ruangah, Hinah hin ziang kan hmuh ti le cu Pathian hmai ih cohlan an si lonak kha hinah kan rak hmu thei. Curuangah tuizingah John kuat pakhatnak bung 3 cang 13 khalah kan rak siar a si le, "Kain vek si hlah uh," a ti. Anih cun misual ralpa hnen ih ta a si ih a naupa cu a that, ziangahtile a thil tuahmi pawl an ṭhat lo ruangah a si. A naupa ih thil ṭha tuahmi a thik ih Abel cu Baibal in miding fel a si, tiah khan a rak sim. ruangah John cakuat pakhatnak sung khi kan zoh a si le, "Ka fale tla, ka fale tla," maw? Tiin tu le tu John in ralrinnak a pek ih duhsak zetin a zirhmi zumtu pawl kha an si. Cumi ah hitawk khalah a rak zirhmi cu, "Kain vek si hlah uh," a ti. Kain vekin um hlah uh si. Ziangmi ha Kain vek ih ummi timi cu Pathian duhdan thei ko nain, Pathian ih simmi thei ko nain, zawh duh lo, um duh lo cu zo ih lamzin a si? Kain ih lamzin a si. Voi tampi ah kan zoh le Pathian thu ah cun cutin a si nain, kan ti ih, nain kan ti ṭheu ih, kan hmin hi nain ti sehla, a ṭha thluh men ding ka ti, ka ruat rero ti uh law. Ziangah so, a ṭha tuk nain kan ti lala ih, khi thlun thei kha kan tum nawn lo cu. Curuangah Pathian ih, Kain ih lamzin timi cu Pathian ih simmi le Pathian ih duhmi a theihna cing ko nain Pathian duhdan si loin luhlul zet ih mai duhdan ih nun kha a si. Voi tampi ah Pathian thu hi kan thei lo ruang ih kan buaimi hnakin, kan thlun lo ruang ih kan buaimi hi tam deuh ti uh law. Kan harsatnak, tam tak kan harsatnak cu Pathian thu kan thlun lo ruang ih kanmah ih kan nun ih kan seng lutmi harsatnak, buainak hi zumtu tam takin kan tong. Tluksiatnak ruang ih, sual ruang ih harsatnak a phunphun kan tonmi hman tinak lai lak ih kanmahte ih taksa vun siatsuah awk bet tla cu ti. Ṭhimnak ah a lang hnan zetmi in kan rel a si le, zu in cu ṭha lo ti kan thei ih, zu kan in si ahcun ziang si, kan taksa kha siatsuah rero mai kha kan si tinak a si. Cuvekin kan taksa ih a hrang ih a ṭha lomi, Pathian duh lo zong kan tuahmi thil tampi a um ih, cun a caan ah cun Pathian duh lo zong ciamco tla si cuang lo nain taksa duh lomi tla um lala cu maw? Cini tla hi, a thlum tla hi tampi ei lala sehla, kha Baibal ah cini ei hlauh, a thlummi ei hlauh ti um lo cu maw? Asinain a thlummi tam tuk kan ei si le cu ziang hrangah kan taksa a siatsuah lala kha si mai. Ruangah kan milai dan ih kan si dan khalah vun zoh sehla, tabawa dan khal ih a kentelmi, taksa hrang ih a ṭha lomi pawl tuahnak le cun Pathian thu ih in khammi fiangte ih tuahmi pawl hi kanmahte siatsuah awknak lamzin, kanmah ih par lala ah siatnak thlentertu kha kan si ti hi ka run sim duh. Curuangah Pathian thu hi kan nunnak taktak a si. Pathian thu hi kan lamzin taktak a si. Pathian thu hi kan ziangkim taktak a si. Kan lamzin in khihhmuhtu, Sam 119 sung ih a sim vekin sualnak lak ih kan khamawknak hrang khalah Pathian thu thotho kha a si. Amah lawngte Pathian thu a si ti kan thei ih, Baibal hi kanmah ah kan nei ih kan ken mennak hin kan nunnak ah cuih Bible ih thil ti theinak hi a rung thleng lamlam lo ding. Bible ka ṭang ih ka bawm hlen hi ruangah, nan hmaiah mawi zet ih Bible ka ken men ruangah ka sung thu ka nunnak ah a rung lut cuang lo. Ziang tik lawngah si ka nunnak ah hmual a rung nei si ti le cu cuih thu cu ka thei ih cuih thu cu ka thinlung sungah ka ret ih cuih thu cu ka nunnak ih ka hmanpi tik lawngah hin a si. Curuangah tuisun ah Pathian thu theihmi pawl hi a theih tiang lawngah duhtawk hlah uh si ti hi, hi kan thu hmang ihsin tawite ka run emphasize duh deuh si cu. A theih lawng tiangah duhtawk loin kan theihmi kha a tak i hmanpi, a tak i nunpi ding kha si. Cutik lawngah kan nunnak ah umzia kha a nei ding si ti kha. Cule, hinah kan zoh a si le cu, ziang a si ti le cu, anih cu Bible in misual ralpa hnen i ta a si i a naupa khal a that, tiah a ti. John bung 8:44 lam kha kan rak zoh a si le, Satan i mizia kha in rak sim. Nannih cu nan pa Khuaselal hnen ihsin suak nan si i nan pa i cakhiarmi cu nan duh. Anih cu a tir ihsin laithat a si i thutak amah ah a um lo. Amah ah thutak a um lo ruangah thuphan a rel tik khalah a mai sung i ta a rel, ziangahtile anih cu thuphan pertu a si i thuphan i pa khal kha a si. Hinah kan vun rel duhmi pakhatte cu, nannih cu nan pa Satan fa nan si, ziangahtile fa cun, ziangahti fa cun a pai thu kha a ngai, nan pai duhmi kha nan tuah a ti ruangah, curuangah Satan fa sinak a langnak cu Satan duhzawng tuahnak in kha si. Fate in nu le pai duhzawng, nu le pai thu thlun in a nun vekin Satan fate sinak langtertu khal hi ziangmi si tile hi, Satan i duhzawng i nunnak kha si ruangah anih cu a tir ihsin thuphan per, thuphan a per tik khalah amai si dan vekin a rel i a sung i a ummi kha a rel a si ti ruangah Satan sungah hin thutak timi a um dah lo i thuphan hmuahhmuah i pa, tualthat, dingfel lonak hmuahhmuah i pa a si timi kha hinah a run sim ve a si. Cun, hinah pakhat le ziang ruangah Abel a that timi hi kan zoh a si le Bible in a run relmi cu, anih cu Abel cu Pathian hmai i a tuahmi kha a dik a si ti maw? Anih cu miding fel a si, a tuahmi kha a dik a si, tiah a ti. Cutikah Kain cu a tuahmi a dik lo i Abel cu a tuahmi a dik. Himi hin, ziangmi hinah kan hmu thei ti le cu, midik lo zet hin midik hi a hua. Maw? A hranpa i dawk ciamco khal ṭul lo i kiang i mi fel nawn um hi cun kan ngaih vak nawn lo. Cuti inn sung khalah sikan nei zet i thlep, thite thilret le sikan nei lo i duhduh thilret um cun ṭih aw thei lo cu. Mi fel lo cun, mi fel hi ziang ruangah a si lo, an ṭhat lo ruangah a si loin an fel ruangah kanmah kan ningzak i kanmah kan fel lo ruangah kan hua, kan mitkem. Cuvekin hinah Kain khal in Abel hi midik a si ruangah, a tuahmi a dik ruangah, anih pakhat kha a tuahmi a dik lo ruangah khan a rak hua, a dodal kha a si timi kha. Cumi cu sual in diknak timi a rak hua, a dodal timi kan hmu thei. Hebrai bung 11 sungah khin kan rak siar sal a si le rinnak lo cun zohman Pathian an lungawiter thei lo ti kha a si i, khatawkah Abel cun Pathian a lungawiter, Abel i raithawimi Pathian in a cohlang ti kan hmu i, cun Kain i raithawimi cu Pathian in a cohlang lo ti tikah, Hebrai bung 11 sung ihsi kan zoh sal a si le a tuahmi a dik lo lawng, Pathian thupek vekin a tuah lo lawng si loin a tuah dan ah a sunglam zoh tikah ziangmi in a ra suak lo a si ti le cu rinnak thawi a tuahmi a si lo ti kha fiang tein kan thei thei. Curuangah Abel cun rinnak in a hlan lai ah, Kain cun rinnak in si loin, Pathian i sim dan vekin a tuah lo i, amai duh dan in a tuah ruangah, curuangah Semtirnak bung 4 cang 5 sungah Pathian in anih cu a cosang lo a si ti hi hinah kan hmu. Tuizingah malte sawmawk le sal ka duhmi cu kan nitin nunnak i Pathian kan biak danah Pathian hnen i tuisun ni ah kannih Pathian hnenah thil hlan raithawi dingmi tuu le me le thisen Pathian in in dil nawn lo i Jesuh Khrih thisen in kumkhua daih in raithawinak in tuahsak zo ruangah Thuthlung Hlun raithawinak kan ṭul nawn lo i tuisun ni ah kannih raithawinak Pathian hnen i kan pek ve dingmi cu Rom bung 12 cang 1 cang 2 sung kan hmuh vekin nan taksa ruangpi cu a nungmi raithawinak maw Pathian i cohlan tlakmi si dingah hlan dingah ka lo ngen a si tiah in rak sim. Kan run siar ta ding i, cuih ruangah u le nau pawl, Pathian i lainatnak ruangah nan taksa ruangpi cu a nung i raithawimi, a thianghlimmi le Pathian i cohlan tlak ah hlan dingin ka lo ngen. Cucu nan rawngbawlnak awmmawi hrimhrim khal kha a si, tiah in rak ti ruangah tuisun ah a thupimi cu Pathian ka biaknak ah keimah ka di a riam kan timi hnakin tuisun i ka khawmnak ah, Bawipa hnen i ka hlanawknak ah, ka ṭuannak ah keimah ka di a riam, ka cinat tuk ti lam hnakin kan peknak, kan hlanawknak, Bawipa kan biaknak ah amah a cinat sawn dingmi kha a thupi sawnmi si. Tulai cu ngaingai te ti le cu hmun tam takah cun riahsiat za simi cu self worship, mah le mah biak awknak biakinn tampi a um. Pathian kan thangṭhat khalah, kan music duh dan khalah, kan hlasak dan khalah ziangmi Bawipa i lungawi lam hnakin tuizing cu thil dang cu ka tel ngah lo i praise and worship ka tel ngah i ka di a riam zo ti hrawng. Keimah i ka di a riam i a poi nawn lo. Cutikah music a rung on i sata ziang a ra suak ding ti thei hlanin tawn hial dut do zo i ke ṭhup ṭhep sut so zo i vun lam i ruangah hrek ka cu ka lam le ka dam an ti. A hmaan, lam hi damnak si. Ziangahtile inn lam i to ringring i biakinn i ra lam ra cangvai kha damnak a si cu maw? Curuangah Pathian an thangṭhatmi Pathian in a cohlan ruang i damnak a si lo. Taksa exercise an ra tuah ruangah a ṭha ve thotho, gym ai ah biakinn kha gym ai ah a cang i curuangah an ra cangvai, music a ra awn ve ten ziangmi sata si a ra ding ti khal theih hlan ihsin lam ta rori i cumi ah ziang kan ti ding hi minung emotion kha thupi takah focus in Pathian lam hnakin minung lam i thin diremnak ding, minung lam i lungzurnak ding a tete tivek pawl khan Pathian kan biak i nuam kan timi kha a ngaingai cu Pathian a nuam aw lo i kanmah si nuam aw sawn. Curuangah Pathian bia kan si lo i kanmah bia, mah bia awmi tulai ah tam zet kha kan um i curuangah tuisun ah cun kannih tla kha in vek kan si ve lo dingah kan ralring dingah hin sawm aw ka duh. Kha in cun Pathian hnenah hlanawknak a nei nain Pathian i cohlan tlakmi a si lo. A thianghlim lo. Curuangah tuisun ni ah Rom bung 12 sung i kan hmuh vekin kannih Pathian hnen i kan raithawi awknak cu ziangmi raithawi awknak a si tile hi kan taksa Pathian Thlarau Thianghlim cennak Jesuh thisen i in leimi hi Bawipa i hrangah serh thianghlimnak in, Bawipa i hrangah hlanawknak in le khawvel mi pawl nundan cawn lonak hmang hin Bawipa i cohlan tlakmi a nungmi raithawinak kan si dingmi hi a thupi sawn kha si ti tuisun ah hin kan run sawm aw duh le si. Biaknak, Pathian cohlan tlakmi biaknak a um i Pathian cohlan tlak lomi biaknak a um. Cun Pathian cohlan tlakmi peknak a um i Pathian cohlan theih lomi peknak a um. Tuisun ni ah kan pek takah a si lo i kan biak takah, kan ti takah a si lo i Bawipa i cohlanmi biaknak raithawinak hlantu kan si ding hi a thupi ti hi tuizing caan ah hi hmun ihsin tawite kan zir theimi sehla Pathian in a thu kan zate hrangah thar in thlasuahnak in peksak hram seh. Thlacamnak kan nei ta ding. Kan Pa, kan Pathian,